Añdáiya áfore dóijje dé keñilorí ánti. Yíanti doró moró sim maijjé mottór. Áfor gaar maijé siban foijjé rát. Áfe aiyóre añdáiyar ran sai kút mari diyé. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Uggúa bóle suk ola manúic. Íbattú uggúa bondú asé dé íba añdá. Onorá moré bekkúne zano, sino, añár hotá dekká mata foribó. Suk ola manúicor bondú asé dé íba ki ze? Añdá hoilé sino né? Añdá háré hoó? Uggúa nai dé íba ki? Nomate. Uggúa asé ar uggúa nai, íba ká? Hana. Suk uggúa asé ar uggúa nai, íba hana. Dunúa nai dé íba ká? Añdá. Eilla añdá uggúa loi, suk ola uggúa loi bondú óiye. Tará dunúi bondú ek sofórot zar. Cítkalor mikká mousom. Sofórot zadde éçe hoddúr zonor fore dunúizon óran ói erár ek gattala ziraiyé. Ziraiyóre dunúizon neiththé. Onorá hoón sai, añdá hoó dé íba tuáñr itte ki lage? Nomate hoó. Ki lage? Loçí lage. Dunúizon ziraiyé dé éçe, añdáiya laçí aijjé dé eçá hottú. Zirai tirai baade suk ola bái dhaa diyé, ó bái zaigói. Óiye, ebela thaim óiye, zombói en hoirár, añdáiyaré dhaa diyérár, añdáiya gúmot tuçíyoré gúm fatilla laçí tuáñr dé eçá hottú. Eijjé dé laçí hondhá hottú, dhendhá hottú. Yá gúm fatilla uçí baade laçí tuáñr dé hondhá hottú. Nomate. Bal no honé ki aijja? Tuáñr dé hondhá hottú? Bandhá hottú. Tuáñr maze eçá hottú, tuáñr dé éçe dórat fori giyói dé áf uggúa. Ki uggúa ze? Áf uggúa dórat fori giyói. Dórat foijjé dé áfor gaa norom ne doró? Ze? Buráye añdáiya laçí aijjíl íba doró ne norom? Gasór laçí doró né norom? Íbaté doró. Iya dórat ká, íba ká? Norom. Íba dóri eré norom mikká faiyérár. جی میں سمجھا یہ ہے کمشی عوروں کی. Mone mone báfedde bóle, hoóde ibá ar zonor laçí noó né, yá sufár, beddhiya, ruiyór laçí. Ibá ar zonor óibo de noó né, yá. Añár uggúa de ki accíl? Doró accíl, ibá de ki ola? Rudiya, norom, sufár laçí ibá. Ibá ar zonor laçí óibo de. Eén hoói mone mone hoódde bóle, tor ibá doró, ibá norom. Dóitte dóitte ibá zut beci. Éi hísafe tor doró wá gelé yó baáma accá de amocíyó. Tor ibá giyó fúrai giyé, ibá no lager, ibá gom molo. Eén hoói mone mone dórer. Dóri dóri cúndor gorí saár. Ki boli, thári? No mate. Ibá asólot ki? Háf. Dóri saádde tonót suk ola báiyor, suk ola bondúr nozor añdáiyar uzu saádde, íbar átor maze ki uggúa? No mate. Étunor maze suk olaye hoódde, مار تیرے ہاتھ میں ہے اس کو مار. Ó bái, tor átor maze áf uggúa, íba ekká félai do. Tuáñr átot ki uggúa? Ibá félai do. Eén hoiyé mottór añdáiya hoódde, کور بولا میں دغا کھاتا نہیں، ان دموں میں مطلقاً آتا نہیں. Añdáiya hoódde aññí furan cíyana. Añdáiya hoódde aññí ki cíyana? No mate. Furan cíyana. Aññí buzí félaiyí. Ibá beddiya supa ruidiya laçi, aññí felai dile tulibálla more felai dito de. Buzá faijjí né? Nobuzé? Nobuzá bálla de. کور بولا میں دغا کھاتا نہیں، ان دموں میں مطلقاً آتا نہیں. Buzá faijjí né? Nobuzé onorá re? Ibá beddiya laçi, supar, ruidiya, aññí felai dile ki loibálla? Mató na ze. Tulibálla añáre ki dito hoódde? Felai dito hoódde. Sokala báiye hoódde, no bái, ibá laçi no, ibá ki? Ki di felo? Felai di felo. Eén hoite hoite añdáiya báfedde bóle, añár sokala bondú zibá asé ibáye añálla honódin zibonor maze bewafái nogoré, misá hotá nohó, ibá añálla dúkabazi nogoré. Añár báiye añálla eilla misá hotá hoibó né? Eén hoi, ibá áf né laçi, eén hoiyére añdáiya bóle áfor ekká sibi sabi saár. Ki saár ze? Mató na ze. Ki saár? Sibi sabi saár, sibi dóijje mottor. Añdáiya áfore dóijje de keñlor yíanti. Yíanti dóro moro sib maijjé mottor. Áfor gaar maze siban foijjé rat. Áfe aiyóre añdáiyar ransái kút mari diyé. Añdáiyar ransái ki mari diyé? کور تھا اس گفتگو کے دھیان میں، سانپ نے کاٹا اسی کے ران میں۔ Áfe kisái kút mari diyé? Onorá mató de, kisái? Kisái? Ransái kút mari diyé. Kút mari donor fúañti fúañti kitabor maze honó ki áf no leké, uá buzá zadde áf. Nobuzó bálla ze. Bicál uá áf óibo. کاٹتے ہی بس کہ وہ اندھا موا، زہر کا رنگ آثار اس کو ہوا۔ Añdáiyar ransái áfe kút mari dibar fúañti fúañti áfor bic añdáiyar gaa gaa gura sai zaiyóre. Añdáiya duniyaittú mittú ói giyé goi, añdáiya duniyaittú furai giyé goi. Subhánallah. Añdáiya ki giyói? Mató na ze. Mori giyói né asé? Mató? Mori giyé goi. Tóile bái o dustó ar buzurgó, ebela yó ze, añdáiyar mottán kiyór dára óiye? Har hotá no dóre dé. Mató na ze. Har hotá no dóre dé. Sokolar hotá no dóre dé tolla añdáiyar ki óiye? Mot óiye. One ze, añdáiya zodi sokolar ki dóitto bóli, hotá dóitto bóli, áfua félai dito bóli, añdáiyaye sokolar hotá dóri, áfua félai dito bóliyóre, añdáiyare hoóitto né? No hoóitto bóli moitto né? Yían mot óiye dé, har hotá no dóre dé tolla. Tóile bái o dustó ar buzurgó, Allar buzurg ókkole góthona yían kitabot aniyóre duniyaire ek hotá zanai der. Ki duniyair maze bóle manúc dui kisimor asé, hodún sokola manúc ar hodún añdá manúc. Hodún ki ola manúc? Añdá manúc. Ar hodún? Mató. Sokola manúcor hotá hattú dóra foribó? Añdáttú dóra foribó. Zeilla añdáiya íbaye sokolar hotá no dóre dé tolla. Añdáiyar ki ói giyé goi? Añára duniyair maze así dé, Beloré dé Fiji, Belgoré dé Brazil foijjonto, sara duniyair kunat maze zedún insán asé, insánor bútore hodún sokola manúc asé ar hodún añdá manúc asé. Añdá manúc zun asé, unottú sokola manúcor hotá dóra foribó. Zodi sokola manúcor hotá no dóri dóile zeilla añdáiyar moot óiye, añdá manúc, sokola manúc zin asé, inor hotá no dóille, añára yó, ami yó dhoilla bodhoilla tokoli yó maze insán fori zaibo, har hotá no dóilla. Har hotá no dóille. Á báiyo, suk ola honnún? Yá abar godfather asé dé unné suk ola? Nomaté wa. Sinsulung Anuarottú cúna aní aní eçé bebsá gorédde cúna sodor asé dé unné suk ola? Dhoóñr dhoóñr kumpanigiri gorédde biznesmen asé dé, ítarané suk ola? Nomaté. Ze? Honnún suk ola? Hozorot Ali karramallahu wajhahu formar, "Fakum bi ilmin wa la tabgi lahu badala, fannasu mauta wa ahlul ilmi ahya." Hozorot Ali karramallahu wajhahu formadde, "Fakum bi ilmin wa la tabgi lahu badala." Elóm loiyére tíya zogói, elóm loiyére khaçá ói zao, elóm loiyére tuáñra tíya zogói, elómor bodola mazé ar honó kissú notuwaiyó. Kiyá hoór né? Hozorot Ali karramallahu wajhahu formadde, "Fannasu mauta wa ahlul ilmi ahya." Duniyar mazé zedún manúic asé, beggún andá, elómdar zun asé, um bóle suk ola. Subhanallah. Baiththá uire na buzí faijjó né ze suk ola honnún? Nomaté wa. Ahale elóm zun asé, fiyáñci foggu zin asé, elómdar zin asé, iín óilde ki ola? Mató na ze? Ki óla? Elóm nai de iín ki sára? Ki sára? Suk sára. Elóm nai de maiyafuain ókkolottu, elóm nai de báiboin ókkolottu, hara hotá dóra foribó? Mató na ze? Elóm barik né náki doulot barik? Mató na ze? Kiyá hoilé aññí diyan hotá hoiyum de baiththá gure. Ike soya. Elóm, elóm. Só sombottíre tala mari era fore né? Nomaté wa. Nomaté. Ílla matá noóibo de, edún manúic ín hom matódde. Sombottíre tala mari era fore né? Duan din bór besi óre adi nai de besi tala mari era fore né? Elóm asé de manúic íbare tala mara fore né? Ze? Nofore. Elómore maincé hefazot goré de. Duro, doulot hodde iínoré maincé hefazot goré de. Elóme maincóre hefazot goré, thík né? Mató na ze? Nobuzó fálla ze? Doulotoré hone hefazot goré? Maincé hefazot goré. Elóme maincóre ki goré? Hone? Cilla aiccé de manúic uggúa. Háram halal cíkki aiccé. Nobuzó? Dari tari raikké, jubba tubba gaat diyé, aiyomor fílor maijé. Nobuzó fálla ze? Nemere ŋaá loiyé de, naáile boór kelas gorér. Tin cilla háçi aiccé de, Amit Cáh bíyo boór kelas aitó aibó né? Ze? Íbare ki hoibó, baáze, aññí 4 mac foijjonto fonná fori aiccí de. Ó baáze, iín hoilé maincé ki hoibó añáre? Zañça furinór bari nodibó? Eén hoi, íbare ki aitó node de? Nomato wa. 4 mac foijjonto cíkki di aññí íbare hoçé aitó node? Elóme hoçé aitó node de. Tóile elóme maincóre basa né náki doulote basa? Doulotoré hattú basa foré? Maincóttu basa foré. Elóme maincóre haré basa? Maincóre basa. One 10 kelas fas óiye de uggúa fua. Moloi sáb, háfes sáb, kari sáb. Nobuzó fálla. Íba sokká kélaitó fuañijja uggúa dhaker. Ki kélaibólla dhaker? Tóu moloi sáb fár ói giyé, aijjó de íba, hé sokká kélaitó boibó né? Tóu baáze añár elóme añáre hoón né. Kiyé basaibó? Elóme haré basa? Nomato ká ze? Elóme maincóre basa, doulotoré hattú basa foré. Yar fore, yar fore, elóm hodde yián toksim goillé baré né náki home? Sombottí borat goillé ga? Sombottí borat goillé homi zagói, elóm borat goillé ga? Zetóto baré, moloi ókkole zodi fonná forat dé, unottú zodi foraite foraite 10 bosór, 20 bosór, 40 bosór fonná forai de, unottú zodi fonná furai zaito bóli, Abbas Cagir tán zodi mari zai foitto, uçá añár ki furai giyé de, ekká de sai añáre, en uwa foijjé né? Noforé. مال دولت کی حفاظت لوگوں کرتے بے شمار۔ خود علم ہوتا ہے عالم، خود علم ہوتا ہے نگہبان عالم کے بے کنار۔ Etolla elóm barik né doulot barik? Thaim hótom óigiyé etolla. Ekkán hotá mone raikba, añára Bormís or maze gabung asé, paiya masjid o tuzi, ne masjid o kabane tuzi. Elóm nai de manúic íba loi, beil nai de duniyai loi hodhoilla. Beil no táile duniya añdár né for? Elóm no táileyó manúic íba añdár né for? Zar bútore elóm nai, إن الذي ليس في جوفه شيء من القرآن, zar dilor bútore Kuran nai, كالبيت الخرب, óirana góror dhoil. Gór ekkán bañdí manúic no golíle, éçe ki gole? No mato ká? Éçe ki gole? Gór nai de sára góror maze bút gole. Kuran nai de manúic íbar sinar maze cóitan golibo. Cóitane goli hoibo sokka kéla, gramut kéla, hénderer kéla, feri baiyar kéla. Uán es gure thiya maille hono usubida nai, mazze na uçá. Aram óiya. Hé, ói mara baibo ki no táile? Hé? Hé? Manúic nai de góror maze bút gole, Kuran nai de sinar maze ki gole? Cóitanore basai raibálla ki cíka foribo? Elóm cíka foribo. Etolla suk olar hotá háttú mana foribo. Allah more onai bekkúnore elómdar ólore kodor goríballa, elómore uzafe goríballa, Kurani elómore cíkka diballa, nizor fuaindóre Kurani taalim loiyóre zugazug gorái diballa, zorito gorái diballa, Allah añára bekkúnore toufik ata formok. آمين، ثم آمين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.